पंचेर पंचायत, राजा भोजेर सभा, आपण से लाखन सवा लाख, पचारे लाखन पचारे सवा लाख। भाई तो आणंद छ, सगा तो कसळ छ। भाई सगा आपण से कसळ छो? गोरूम जन्मो पोरियातारा, मुई मटीन सर्जित करेरो अन गोरून केसुला नाई मोरायरो बेडो वटायवाळो सद्गुरु सेवालाल। गोर वहिवाट तमार हमार ताणी जतन करन लांब पुचायवाळ नायक, कारभारी, डायसाणे। अन तमनेन हमनेन जन्म देन दनिया दकाळेवाळ तमार हमार सेरच याडी बापेन हरदे करन, ये ठिकाणे पर गोळा हेमेले जे मार भाईबंद सगासेण गणगोतेन म गोर शिकवाडीरो सोबती विनोद राठोडेरो सेन जय सेवालाल। छत्रपती शिवाजी महाराज की, सेवालाल महाराज की। मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, आज 19 फेब्रुवारीन आपण सेवाभायार जन्मदनेर निमित्तेती भळे छा, कतोच 15 फेब्रुवारी 1739 येन सेवाभायार जलम हियो। अन आज आपण सेवाभायारो 287वो जलमदन मनारे छा। जसो क शिवाजी महाराजेर जयंती मनारे अन शिवाजी महाराजेर हेत्ते जको विचार वंदुर लोकू तुणी पुचायरो काम कररे। जसो क डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरेर जयंती मनारे अन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरेर हेत्ते जको विचार वंदुर लोकू तुणी पुचायरो काम कररे। हानू हर एक लोक जेर जको आदर्शेर जन्मदिन मनाते छ, अन जेर जको आदर्शेर हेत्ते जको विचार वो वंदुर लोकू तुणी पुचाते छ। जुंज पच आपण बी आपणे आदर्शेर, कतोच आपण बी आपणे सेवाभायार जन्मदिन मनाई चाय, अन आपण बी आपणे सेवाभायार हेत्ते जको विचार आपणे लोकू तुणी पुचाई चाय, करन आपण आजेर घडीन सेवाभायार जन्मदिन मनारे छा। मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, जे हसाबेती सेवाभायार इतिहास आपणे ताणी पुचेन चायरे ती, जे हसाबेती सेवाभायार खरे विचार आपणे ताणी पुचेन चायरे ती, वो हसाबेती सेवाभायार खरो इतिहास अन सेवाभायार खरे विचार आपणे ताणी पुचेच कोनती। मार भाईबंद सगासेण गणगोतो, लारेर काळेम भाला, बरची, तलवारे लढाई हेत्ती। लारेर काळेम एकांदी मलकेम, एकांदी ठिकाणे प, एकांदी जागे पर जे लोकून जत राज करेर छ, तो वते वतेर लोक, वते वतेर लोकून जीवेती मारणू लागतो तो, जीवेती खतम करणू लागतो तो, जना वो लोक वत राज करते ते। पण आजेर घडीम एकांदी मलकेम, एकांदी ठिकाणे पर, एकांदी जागे पर जे लोकून जत राज करेर छ, तो वते वतेर लोकून जीवेती मारेर गरज छेनी, जीवेती खतम करेर गरज छेनी। तो वतेर लोकून फक्त मातेती गुलाम बणायर छ आणि नाळी नाळी वातेमा वंदून गुतान रकाडेर छ। आणि जे लोकून मातेती गुलाम बणायर छ, जे लोकून नाळी नाळी वातेम गुतान रकाडेर छ, तो वो लोकूर वळख खतम करणू लागेच, वो लोकूर बोली खतम करनाको, वो लोकूर वहिवाट खतम करनाको, वो लोकूर आदर्श खतम करनाको, वो लोकूरी जडे खतम करनाको, वो लोकूरी खाणे खुणे खतम करनाको, वो समाज आपोआप गुलाम बण जावछ। अन जे समाजेर बोली खतम हेगी, जे समाजेर वहिवाट खतम हेगी, जे समाजेर वळख खतम हेगी, जे समाजेर आदर्श खतम हेगे, जे समाजेरी जडे खतम हेगी, जे समाजेरी खाणे खुणे खतम हेगी, वो समाज कनाईच नायकी कर सकेनी, तो परमनंटली गुलाम बण जावछ। अन दुसर वात हानू सदा केतू आय, क एकांदी समाजेन जर दबाय रेणू, तो वो समाजेर आदर्श कमजोर करू लागेस। जसो क सेवाभाया जन्मो जको बी काल्पनिक बणा नाके, सेवाभाया जगो जको बी काल्पनिक बणा नाके, अन सेवाभाया समागो जको बी काल्पनिक बणा नाके। अतराच कोनी तो सेवालालेर सेवादास बणा नाके, पोहरागडेरो पोहरादेवी बणा नाके, मर्यामारो जगदंबा कर नाके। करन भाईबंद सगासेण गणगोतो, हानू केम आवछ की जेन जेरो इतिहास मालम रेनी, वोर भूगोले पर दुसर लोक राज करछ। करन भाईबंद सगासेण गणगोतो, करन गोरमाटी के, तोन लारेरो काई मालम छेनी, तो आंग काई दिवो बाळीस। करन सेवाभाया केगो, स्वतःन कमी मत समजो। काई केगो सेवाभाया? स्वतःन कमी मत समजो। करन गोरमाटीरो धर्म कुणसो? गोरूरो धर्म। लोक आपणेन शिकाय जको ई आपणो धर्म छेनी। आपणो धर्म कुणसो? भुकेन बाटी खराणो, तरसेन पाणी पराणो, भुलाडी पडगी जेन वाट वताणो, आसरेन आवे जेन सहारो देणो, अन होकापत वटाय जे वातेरो कोसा काढणो, ई गोरमाटीरो धर्म छ। अन येती मोटो धर्म आलम दुनियाम तमनेन कतीच आवेवाळो छेनी। धर्म कतो काई रछ भिया? धर्म कतो वो मनक्यार स्वभाव कसे छ, वो मनक्यार गण काई छ, वो मनक्यार करणी कसे छ, येन कछ धर्म। तो पछ गोरूरो धर्म कुणसो? भूके न बाटी खराणो, तरसे न पाणी पराणो, भुलाडी पडगी जेन वाट वताणो, आसरे न आवे जेन सहारो देणो, अन होकापत वटाय जे वातेरो कोसा काढणो, ई गोरमाटीरो धर्म। एखादी मनक्यान बाटी भूक लागरीच, अन आपण वन बाटी खरारेचा भ्याव, येती मोठे विचार, येती मोठ करणी, अन येती मोठे गण कुणस रे सकच। एखादी मनक्यान पाणी तरस लागरीच, अन वन आपण पाणी परारेचा भ्याव, तो येती मोठ गण, अन येती मोठ करणी, अन येती मोठे धमक केर रे सकच। करन भाईबंद सगळा सेण गणगोतो, सेवा भाया काई कीदो? सेवा भाया गोर कुळी सारू कुंवारो रेगो। कुंवारो रेन कुळीरो काम कीदो। सेवा भाया जगदंबार भक्ती करे सारू कुंवारो कोनी रे। सेवा भाया स्वर्गेम जाय सारू कुंवारो कोनी रे। तो सेवा भायारो काई टार्गेट हेतो? मो मलक सर्जित करेरो अन गोरून केसुला नाई मोरायरो। काई रे सेवा भायारो टार्गेट? मो मलक सर्जित करायो अन गोरून केसुला नाई मोरायो। केसुला नाईच कहा केला गो? आप देखो भ्याव, अब उन्हाळो लागोच, केसुला मोरगेच। दुसर झाड देखो भ्याव, हानू सारी झाड सुकान खनके जावच। अन असे टाइमेन केसुला मोरच। का? का तो केसुलारी जडे घणी उंडी अन चारी वडी फैलन रच, करन भरे उंदाळे बी केसुला मोरच। अन पछ जूच आपण बी केसुला नाई मोर सकाचा भ्याव, का तो आपणी बी जडे घणी उंडी अन चारी वडी फैलनच। पछ आपण जडे कुणसी? आपण स्वतःर बोलीच, आपण स्वतःर वळखच, आपण स्वतःर वहिवाटच, आपण स्वतःर आदर्शच, आपणी स्वतःरीच जडेच अन आपणी स्वतःरीच खानेकुनीच। करन भाईबंद सगळा सेण गणगोतो, सेवा भायार बारे माई आपण गोरगाव एक लडी बोलोच। काई कच? सेवा भाया भरोसो र तारो, राज लावूं केतो तो गोरूरो। काई कच? सेवा भाया भरोसो र तारो, राज लावूं केतो तो गोरूरो। कसे निकळो तो सेवा भाया? गोरूरो राज लायन निकळो तो भ्याव। चिंगर्यार चिंगरी बणाय सारू कोनी निकळो तो। धुळेर शिरा बणाय सारू कोनी निकळो तो। सेवा भायारो काई टार्गेट हेतो? गोरूरो राज लायरो टार्गेट हेतो। आणि ई राज लाय सारू सेवा भाया आपणे समाजेरो काम कीदो। पछ राज कतो काई? राज कतो हुकूमत, राज कतो मालकी, राज कतो सत्ता, राज कतो अंधारे मायरू वात। करन गुरु गोविंद सिंह काई कच? रोटी, कपड़ा और मकान कोई भी दान में देवे, पर राजपाट कोई दान में ना देवे। जो लेवे, अपनी निज बुद्धि से और अपने निज बल से लेवे। करन भाईबंद सगळा सेण गणगोतो, हानू केम आवच की जेर बेटी बेटा लायक निकळच, जेर बेटी बेटा लायक निकळच, वरच याडी बापेर इज्जत होच, आणि जेर बेटी बेटा नालायक निकळच, वर याडी बापेर बेइज्जती होच। करन सेवा भाया काई केगो, धीरे लो धीरे तिलो गोरूरो राज आयवाळोच, हर वात घडच, ओन घडायवाळो चावच, ओन घडायवाळो चावच। मार भाईबंद सगळा सेण गणगोतो, आभाला आपण भोग लगाडे। पण आपण जे पेनार लोक हेते ते, आपण जे पेनार दादी दादा हेते ते, वो आंगेती निसर्ग पूजे, म्हणजे निसर्गेन मानते आमेले जको लोकच। आपण निसर्गेर पूजा करते आमेले जको लोकचा, आपण पाणीन मानेवाळ लोकचा। का? का तो ये दुनियामाई जत्रा बी जीव छ, जनगानी छ, प्राणी छ, पक्षी छ, ढोर छ, ढांडो छ, कीडी छ, मकोडा छ, मानव छ, ये धरती पर जीव केन जे बी जगरे छ, तो कसेर कारण जगरे छ भ्याव? पाणीर कारण जगरे छ कोनी। आणि पाणी जर न रे, तो जीवते कोई रे सकच के? करन आपण लोक पाणीर कदर करीचाय, पाणीन मान देईचाय, पाणीन जपीचाय, करन आपण लोक जळभोग लगाडते ते। आत्यांग कनाई बी लगाडे भ्याव, तो जळभोग लगाडते जा। का तो आंगेतीच बाप दादा आपण जळभोग लगाते आमिरे। अबे माई जळभोग लगाना के? अब वो माई पाणीच देखो, आपण शिरा व माई नाकदाचा पाणी माई। हाव जे लोटाच नी, भोग लगायर बादे माई, हाव लोटा आपण लिंबेर बुडेन रेडाचा। लिंबेर बुडेन कहा रेडाचा? का तो लिंबेर बुडेन बारक्या बारक्या किडी मोकडा। वो मायरो जे शिराच, वो शिरा, वो किडी मोकडार कामी आईचाय। करन आपण लोक काई के, किडी मुंगीन साई हेस, जीव जनगानीन साई हेस। आणि वो मायरो जे पाणीच, ऊ पाणी वो झाडेर कामी आईचाय। आणि वो मायरो जे शिराच, जे कडावच, जे चुरमोच, ऊ किडी मोकडार, किडी मुंगीर कामी आवच। करन आपण लोक जळभोग लगाते ते। करन भाईबंद सगळा सेण गणगोतो, ज्यादा वेळ न लेता, आतच म मारी वाते थांबूचू। जय गोर, जय मर्यामा, जय सेवालाल।